Irkul la txedmeḍ i tmeɣra n mmi-k. Bien sûr. Agi Lbacir-iw d aneɛmar. Tesɛiḍ idrimen s wass-a. Acan diɣen? Nniɣ-ak ur tekcam ara iberḍiyen-ik gar tencirin. Fehmeḍ? Subḥan Allah, wagi d ccɣel-iw. Yernu d'abord muqel ma iceggeɛ-d lmanda-nni. Yemma, ad k-d-iceggeɛ. D tismin akka i d-iceggeɛ. Tettzuxxuḍ, ad txedmeḍ lfestival. Tagi mačči d tameɣra, d lfestival. Ldular! Lmihraǧen. Ur tezmireḍ ara, ur heddeṛ ara, ḥriɣ. Aɣri tabrat! Nekk ay xedmen tameɣra, mačči d keččini. Ak-yeqqar tout d'abord bonjour ou bonsoir. Wagi fehmeɣ-t. Ini-as kan ad yekteb bonsoir. Tameddit i tt-id-yewwi ufaktur. Tura tebɣiḍ ad t-tḥeqreḍ. Icebba, ya Ṛebbi, walaɣ Monsieur Werdiya. Hak deg uti. Ḥerm yemma-k. Ar d ad txelṣeḍ. Akken i k-id-wwiɣ ǧiǧi, yak tefhem tabrat-agi. Isfhem-iyi-d. Hebba, ak-yeqqar tout d'abord. Wagi tfehmeḍ. Wagi, dayen. Bonjour ou bonsoir. Saḥit. Aql-i très bien. Bien sûr, très bien. Ad d-iniɣ s qbayli. Sɛiɣ lweqt ad rnuɣ traduire. Aql-i bien. Xeddmeɣ s uxxam-iw. Bien sûr, ad yesɛu axxam. Lmarikana! Obama, ruḥ ad d-tawiḍ idrimen. Neɣ d ameddakel-ik, ad tafeḍ yesnit. Wina ccɣel-is. Ula i d-dexlen ma yessen-it neɣ ur t-yessin ara. Muqel ma tewweḍ-d lmanda. Sel mliḥ a Ḥriruc. Aql-as kra. Ak-yeqqar aql-i très bien, ulac d acu ixuṣṣen. Acu kan zewǧeɣ acḥal ayagi. Ah! Imat, imat! Yerna xḍefeɣ-as-d! Wamḥa! Ini-as ak-yeqqar divorcé! Mḥend yemmut. Amek yezweǧ, amek? Subḥan Allah! Yesni-tt, amḥa yesni-tt! Amek yezweǧ! Ini-as ak-yeqqar bru-yas. Mačči d ljuj ad twaliḍ dagi. Yemma tiyemmat. Lbacir. Uḥriruc. Ak tfak gzem am lgacir. Yemma tiyemmat txecmeḍ-iyi. Obama. Ay, am ḥatum sxir ara, ha? Wallah, ar k-iqqar zewǧeɣ. Wi tt-ilan tagi, wi tt-ilan, wi tt-ilan? Arǧa ad kfuɣ tabrat-agi. Wi tt-ilan? Ak-yeqqar nettɛici bien. Ah ouais. Très bien. Ɣur-k ay d-ɛmuḍ s ustilu, tessemsaɛeḍ kan s ufus-ik, ad teqqimeḍ dagi. Asderɣel, isderɣel-ikem, meqqar kemmleɣ. Eh, bac, la pačawata, akk ass-nni cebḥent. Tura lfestival-nni ad txedmeḍ, bu ǧlima usma t-id-awin. Wala ad as-d-awiɣ laxwan. Akka i k-d-yennan. Ad ternuḍ ar yemma-s. Officiel. Yemma-t, yemma-t. Akka yeqqar akka, kra n wussan ad d-yas. Zegleɣ kra lilini dagi. D acu-t? Meḥsub ak-yeqqar tameṭṭut-iw, tameṭṭut lɛali. Amek tameṭṭut lɛali, amek? Tagi tban txeddem iḥeckulen. Lmarikan tewwi Lbacir-iw xaṭer d abugus, iɛǧeb-as. Am keččin. Xaṭer. Tabatenǧalt. Yehwa-yi. Ttru, acḥal tcebḥeḍ ma ttru. Wellah ma ttruɣ. Akka akken axir. Ak-yeqqar meḥsub, Allah, ṣel tmeṭṭut-agi-ines, imawlan-is. Meḥsub imawlan. Ma ya, imawlan ttbakaḍ ara ma nṭerḍeq, nehḍer. Sqewqiweɣ, iwa s tawili. La qanam. Imawlan-is, laṣel-is. Imma, timma. Nṭeq, bu ttili. Meḥsub imawlan-nsen, lejdud-is. Yeɛṭini imawlan-is. Bya. Waǧilan! Zad akka isṭerḍeq lbacir-inek. Mačči nekk ak-d-qqareɣ s ttawil, kif lweqt ad d-iniɣ. Ma msayt tɛebbuḍ, wi sɛan lweqt, ɣiwel packaging. Iqreb ad ṭṭerḍqeḍ. Ar dinna tetteddu. Ẓriɣ teqsiḍ lkacir. Meḥsub ak-iqqar imawlan-is. Sṭa dir lejdud. A yemma, ur d-ihder ara. Ur d-ihder ara. Sṭa dir lejdud-is. Meḥsub laṣel-nsen. Ay, nṭeq. Ṭṭerḍeq. Laṣel, lejdud. Ak-iqqar laṣel-is. Oh, ur yettxar ara. Dayen. Laṣel. Qewqaw s ttawil-iw. Bya. Laṣel-is. Ma tiyemmakum. Les Américains. Obimi. Da neɛmer lbaciri. Ackit, d keččini kan ay tmesxir, d axaṭer ur siliɣ ara aɛraḍ. Ṭṭef iman-ik ad ak-d-iniɣ. Ini-d ama. Ini-d. Ad patiniɣ ciṭuḥ, maɛlic. Wa Mḥa. Meḥsub yenna-yak-d laṣel. Maca d broca sirum iman-iw. Arri, arri-t. Hugga, dɣa temmteḍ, arri-ya. Pour l'instant, c'est bien. Ulac le risque. Haki qqar imawlan n tmeṭṭut-iw. Meḥsub lejdud-is. Ati, nuɣ ur teɛruf laṣel tagi. Ttawil, ṭṭef iman-ik. Ak-iqqar imawlan-is, les Indiens. Ah! Ala yemma! Ur d-ɛni yeqqaren yo, yo, yo! Les flashs! Ah! Ihi, iqubac! Ah! Hom, hom, homama! Hom, hom, homama! Hom, hom, homama! Hom, hom, homama! Hom, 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 homama! Wa Mḥa, taɛebbuṭ-iw! Hdi, gar Rebbi qerṣen ul d ẓerẓer mani. Baciri u d anna. Ay, ay, bati, bal. Arwaḥ, ruḥ ad tsirdeḍ. Ad tettreḍ! Aqim ɣer lbacir. Akka ɣer lbacir, akka. Akka ɣer lbacir, am iserreḥ tɛebbuṭ-iw. Yeɛni-k. Aḥ, ruḥ, yeɛni-k, ruḥ sirdeḍ. Ulac aman, kupin-ten. Asfiksyu, ad nemmet daxel-agi. Icqa-k a Mḥa, icqa-k. Us, raḥmana. Ilaq ad t-akken a wallah, la vache. Wa Mḥa, ɣur-k i d-ternuḍ axaṭer ma baddun iẓerman-iw. Ul-ik ad iddu ad ilɛeb weḥd. Ula swaswa ayen i k-d... Les Indiens. D tagzant tagi, d tagzant. Yemma, yemma. Balak telha, ḥaǧa teɛǧeb-iten, nečča, wac d-ɣedda. Ulac wagi. Aẓ akin. Ǧǧa, ur ẓriɣ ara d acu teččiḍ. A yemma, a yemma. Wa Mḥa. Wa Mḥa. Muqel ma tewweḍ-d lmunda-nni, muqel. Mazal ad txemmimeḍ ar lmunda. Yak wac axemmem ɣir. Ak-yeqqar acḥal ayagi? Ah. Uf. Nṭeq. Hada qewqaw ad rnuɣ da ffeɣ dan. Hada ḥaǧa wa fliṭuks. Meḥsub ay d-ternu nnamus. Lɛar ad meḥqaɣ di jeddi-k, rǧu kan. Tikkelt-agi d akka. Ak yeqqar acḥal ayagi n wasmi nezweǧ? Ak yeqqar ussan-agi kan i ɛeddan. Nṭeq. Acu wa Mḥa? Tagi tezgel akk ur tt-id-qqareɣ ara. Tagi mačči d rriḥa. D lḥaǧa nniḍen ur ẓriɣ ara. Ak tt-id-iniɣ. Ini-d, ad terḍeq, terḍeq. Des moments qui ne viennent de s'arrêter. Ṭṭef iman-ik a Ḥriruc. Ak iqqar aṭas ayagi mi zewǧeɣ. Ussan-agi. Ussan-agi ad d-yas. Ussan-agi ad d-yas. Werɛad newwiḍ ar dinna. D acu-t? Ak iqqar sɛiɣ sin wakniwen. Aywa! Sin izanjya nniḍen! Ay! Wa ya Mḥa! Wa ya Mḥa! Ay, ma la station d'épuration. Lbacir u Nna Ɛmar, yemma ti yemma-k. Lkara. Ass-a, sli. Lbacir. Ur d-uɣal ara wa Mḥa. Ini-as ak iqqar baka d-truḥeḍ. Baka d-yas. Asma kunwi igerdan ur neɛtak wara u Lbacir, ah! Ad kun-sentun am iyuẓaḍ. Les Indiens, ɛand ibnak. Ouh! Ma glisililu. Tikkelt-agi d tis sin iberdan, truḥeḍ ad tessired Ḥriruc. Wa hadi ǧawari n waman. Bas puriḍ-iyi. Dayen. Tendeh, tendeh. Bḥala tella yiwet lḥaǧa, a Ḥriruc. Ur tt-fhimeɣ ara. D acu-t a Mḥa? Amek meḥsub? Swaswa, mačči meḥsub. Inṭeq-ih. Amek les Indiens? Jedda-nsen d aqbayli. Jamais. Kečč. Ah! Ilaq ad yecku. Ufiɣ yiwen daxel occupé. Ɣiwel baki tabrat-nni, ɣiwel. Balak acu txedmeḍ da. Ula bda, ruḥ. Rriḥ ma qqar. Ur zmireɣ ad qqimeɣ. Yeččur d lkermuz. Dagi tura d tameṭṭut-agi n mem-ik ak d-iheddren. Ini-as baka d-tehder deg idya, fehmeḍ? Meɛn furen. D taslit-ik, akda. Ma d taslit-iw! Baka ad tehḍer akka, ya. Baka ad tenṭeq akka. Lbacir d mem-ik. Tihi d tameṭṭut n mem-ik. Ṣaḥa. Ṣafi, tura txedmeḍ tarbaɛt n ikubuy. Ma d-awḍen ar dinna ɣer l'aéroport. Ah, oui. Iɛawed yiwen. Ad awiɣ awyan. A Lbacir, ad k-qesmeɣ am lkacir a yemma-k. Ad iḍi des Indiens. Yernu tesɛiḍ akniwen, fier. Yernu sin wakniwen ar ɣur-i. Ibarek fik neɣ sɛiḍ-ten-id kemmini. Yemma timma. Aḥa, aḥa, a Ḥriruc. Ak teqqar. Car bo yagi n umma tekkes. D acu? D acu-tt? C'est-à-dire, ay amɣar-iw ɛzizen. Ay akken amɣar-is ɛzizen. Ay aǧaǧǧreq. Ay aǧaǧǧreq. Les Indiens akken amɣar-is. Les Indiens akken amɣar-is. Ɣiwel a Mḥa, ɣiwel. Wa Mḥa, ɣiwel. Lha, mazal les fuites. Wa Mḥa. Ak teqqar aql-i bien, deg ussan-a ad dduɣ akked Lbacir. Xaṭi, in-as xaṭi, ad d-yas kan Lbacir weḥd-k, maca xma yisam. Ay, d tameṭṭut n mem-ik, ttalaseḍ-as ad teddu akked mem-ik da. D acu tebɣa ɣur-i tagi, d acu? Ak teqqar ma d-awḍeɣ ar din ar tmurt. Ay tḥewseḍ a lebɛaḍ imerṣunen n wakal. Voilà. Déjà tkemenṣ ad teḥwis ɣef wakal. Tesɛi ṣur dayen. Ẓriɣ acu teḥwis tagi, ẓriɣ. Ad bnuɣ yiwen lluzin. Lluzin? Ad tpuluyi taddart, ad texdem talawut. Ina ur ḥwaǧeɣ ara. Ḥemmlen akk ddexxan, ḥemmlen akk lgaz-nni, akk ad yettafeg s igenni. Ad tɛiceḍ deg, ini n Ṛebbi ad d-tenṭqeḍ, ad tɛeddaḍ akk weḥd-k ar iciwi-k. Nṭeq a sidi. Nṭeq. Ak teqqar ad d-aɣeɣ akal-agi. Wa ad bnuɣ lluzin akka. Ad tɛiceḍ deg-s. Nṭeq. Hal, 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 ama d asma.